Moi, je fais la 1, la 15 et c'est tout. Moi, je fais la 6, la 15. Qui c'est qui fait la 15, non ? Ce qui est intéressant, c'est qu'il y a l'échange avec les anciens. Et toi, tu fais quoi ? D'on vien aquesta passion? Era passion de conservar es utís, que volètz parlar, eh? De guardar, de colleccionar, de trobar vielhs utís, que vien simplaments de fèt que a noste era màger partida d'aquests utís qu'us èi utilizats en estant joen. Quaus valors aus balhatz? Quau valor? Qual valor? Ah, ua valor sustot de sentiments. C'est-à-dire ua valor de, que i soi estacat per'mor que son ligats ara familha, que son ligats a ua amistat, que son ligats, que tot. Avètz seguit los cambiaments de las maquinas agricòlas? Ah, si, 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 qu'èi seguit hèra tot aquerò, per'mor que comenci d'aver 64 ans, e pendent era mia joenessa, dinc eras annadas 70, c'est-à-dire qu'avèi mès de 20 ans, qui èi crombat eth tractur. Dinc aquiu qu'avem tribalhat dab eth bestiar. E com èri a casa, hilh de paisan e paisan, dab es mens parents, qu'èi tribalhat dab eth bestiar dinc ar atge de 21 o 22 ans. E quin foncionavan aqueste vielh utís? Aquí es utís qu'èran hèts entà tribalhar dab er òmi e dab eth bestiar, qu'èran, que per'mor d'aquerò, que apèran sovent a pès, que tribalhavan dab er òmi e que i avè, si volètz, ua comunion entre eth bestiar de tribalh e er òmi qui guidava eth bestiar de tribalh. E'vs hè gai de guardar aqueste materiau d'autes còps e de'u tornar véder? Si, que'm hè gai, adara, que m'agrada mei uei de véder-o penut aquiu e exposat que de tribalhar dab aqueth material. Mèma que reconeishi qu'avèn hèra merite, me pair, me gran-pair, jo que soi d'ua familha on èran paisans de tostemps, que siesque ací o ens autes vilatges on viva era familha, qu'èran tostemps paisans, mès que reconeishi qu'an tribalhat de faiçon hèra dura e penible, e uei que m'agrada de véder-os atau, mès pas de servir-me'n jo mèma. Quin vederetz la continuitat de la vòsta colleccion? Ah, qu'o vederí dab era hilhòta qui va dilhèu repréner era explotacion e qui vòu hicar drin mei en valor aquera colleccion en netejant-la e dilhèu en presentant-la diferentaments, dilhèu en explicant drin mei tot aquò. Que tot qu'ei possible, que soi dubèrt a tot. Alavetz qu'èi envisatjat de repréner aquiu la bòrda e que pensi que, non sèi quan, mès que vau restaurar los objèctes aquiu de casa. Adara que soi en trin de har un petit album dab las fòtos e qu'èi a escríver dab lo pair l'annada e la foncion de l'objècte. E pensatz l'evolucion deus utís qu'a afaiçonat lo pensar o la mentalitat deu monde? E qu'ei vertat qu'èm passats de ua agricultura drin qui èra barrada enas casas, que essajavan de har tot eth maximum enas casas mèma, que hasèvan roment, que hasèvan pomas de tèrra, que hasèvan milhòc, e qu'essajavan de víver dab aquò, shens, en crombant eth minimum ar exterior. N'essajavan pas de, e qu'èm passats d'aquera periòda on vivèvan, uei que's ditz en francés, en autarcie, a ua periòda on s'èm especializats. Qué pensatz de l'aviéner deu monde agricòla e en generau en la vath de Varetós? A ben, jo que pensi qu'eth monde agricòla qu'a avut ua terribla evolucion, qu'ei en trin de víve'n enguèra ua auta, e que va estar tostemp dificile, mès n'èra pas jamès aisit, mèma quauque còp. Jo que crei, tostemp, tà monde qui crederàn ad aqueth mestièr, qui crederàn ath país, qui crederàn a víver sus plaça, qui seràn ubèrts a totas las evolucions, tot en chausint e en hant choès, shens estar tanpòc en prenent tot çò qui arriba e prenent-lo a lo compte, que seràn libres tanben, mès qu'ei un mestièr on eth monde pòden demorar libres si son pro intelligents. Perqué v'ètz hicat en bio? Era agricultura biologica qu'ei un choès qu'avèi hèt dab era hemna, en familha, que i a hèra. E perqué? Per'mor qu'avem era ocasion de véder que anàvam, que'ns semblava qu'era evolucion tau com la vivèvam que i a ua vintena d'ans, qu'anava hèra viste e qu'èra tà menar eth monde contra un mur. Quan ei e quin ei vienguda l'idèa de passar en bio? Alors, entà passar en cultura biologica, que caleré meilèu demandar au men pair, qu'ei eth, jo n'èri pas vadut quan ei passat en cultura biologica, qu'ei passat en 64, e qu'a volut tot cambiar, per'mor que utilizavan produits chimics, e que'u desgostava de véder tot çò qui la calè hicar, sustot a l'epòca que hesè fresas, e que calè hicar hèra de produits, e que i a avut ua conferéncia au Laurou de Lemaire-Boucher. Qu'avè dit que podèm hèra plan cultivar, que podèm hèra plan produíser, shens emposoar la tèrra e lo monde. E alavetz, jo qu'èri dejà, qu'avi dejà, qu'emplegavi dejà los produits chimiques a contracòr, que n'aimavi pas aquò, que vedí que la tèrra que n'aimava pas aqueths produits, qu'avi deishat càder tot çò qui èra chimique, los deserbants, los produits de traitaments. Au debut qu'ei estat hèra dur, per'mor n'i avè pas gran causa tà soanhar las tèrras, i avè pas çò qui i a ara, los los engrèishs organiques qui i a adara, e qu'avi continuat, e a l'epòca qu'èri considerat coma marginal de har aquò. Mès qu'èi continuat e adara ne regrèti pas. E representa un subercòst financièr la viticultura bio au par de la tradicionau? Avètz, la viticultura bio ne còsta pas mei car, per'mor que passam drin mei de temps tà deserbar dab las machinas, mès qu'economizam au nivèl deus deserbants, e après los traitaments que còstan mensh car que lo traitament classic. E i a enqüèra ua relacion de las estretas enter la lenga bearnesa e lo tribalh de la tèrra? Que i a quauques expressions, ne sabem pas las díser en francés, e ne vòlen pas díser gran causa quan las disem en francés, mès aquiu de cap ne me'n torna pas hèra, mès que i a de còps que i a causas, ne podem pas díser en francés. A saber si A saber si los nostes dirigents, quau que sia, averàn la idèa, un dia, de pensar que los paisans que son, qu'ei un mot qui ei estat emplegat hèra sovent, los jardinièrs de la natura. E lo prètzhèit, la mira, l'objectiu d'aqueste projècte PassaMemòria, qu'ei tot purmèr la transmission, donc, deus soviers, deus saber-hars tanben, enter duas generacions, e perqué ei tan important aquera memòria non cadi pas en desbromb? Tà qué ei tan important, qu'ei la vita de la nosta region, ací qu'avem, ací en Biarn, que n'èm pas com los autes, qu'aquò, que n'èm segurs de que non, n'èm pas com los autes, qu'èm mielhs que los autes. E alavetz, si perdem aqueth mielh, ne n'averam pas mei, que seram hens un, quin cau díser, un mòtle uniforme, aquiu, que seram tots parelhs, Ne vòu pas díser qu'èm mei pècs o mei intelligents que los autes, mès que cau guardar las nostas arraditz, que las cau guardar a tot prètz, e qu'ei un bon moyen d'i tornar, de las, qu'avem parlat abans de cultura biologica, aqueste monde ací que saben de qué parlan, que cau arranjar la tèrra tà que las arraditz que posquen possar. Bon, digam, pensi qu'avem arranjat lo terrenh, qu'espèri.